Mrḥba isun s inɣmisn n-giḍ-ad zi tlfaza tamaziɣt. Amlɛa n-tzgura s izwiln. Am wass-ad ittmsasan d 10 ɣuct zi ku asggwas ayd iyan ass anamur n-imudda imɣrabin izdɣn i tmizar n-brra. Ciyyan zi icirran imẓẓyan id-itxtarn lmuxyyam n-Uyadir afad ad dik zrin luqt n-unbdu, ttun taɣzi usggwas n-tɣuri. G idisan unmuggar n-Liẓri n-Naḍur, yan usfsr n-tmlsa taqburt n-tmdint isḍhar tamagit n-imzdaɣ n-ccamal. Mrḥba isun tikklt yaḍnin. Ɣef lḥsab n-gitn inɣmisn a d-iddan ɣef yils n-tɣmsa n-tmazirt, mas lɛmr n-taqaɛud qnna d-yali ar 62 n-usggwas zi lbdi n-ɣuct n-usggwas n 2015, d qnna d-yali ar 65 n-usggwas zi ssis ar 2021. Ansl i mayd iddan i ccan-ad g wawal n-umawas n-twuri tamadant d-usmaynu n igran, ssayyid Muḥammad Mubdiɛ. غادي نبداو في 62 عام في غشت 2015. هذاك اقتراح كان مشروع على أساس أن كل سنة غنزيدوا 6 أشهر في أفق يولي التقاعد على 65 عام. النقطة الثانية، إعادة النظر في المساهمات ديال الموظفين. كانت 10% ومقابلها 10% من عند الموظف ومقابلها مساهمات الدولة، الآن خصها تطلع. حنا مقترحين 14%، ولكن تطلع بشكل تدريجي. النقطة الأخرى وهي الأجر اللي غنعتمدوه في احتساب التقاعد. كان كنعتمدو آخر أجر. اليوم هذا آخر أجر، وكأننا هذا الموظف كان تيخدم بهذاك الأجر اللخر مدة 40 عام ديالو. قلنا غنمشيو لواحد الحل وسط، ناخدو 8 أو 10 ديال السنوات الأخيرة، ونديرو المعدل ديالهم على أساس... والنقطة الرابعة، وهي احتساب أو نسبة احتساب الاستفادة من التقاعد. كنا كنديرو 2.5%، بحيث اللي خدم 40 عام غادي يستافد تقريبًا بالتقاعد ديالو 100%. دابا كاين مشروع وفيه نقاش، قلنا 2%. Ḍart n-wawal n-ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis a t-inṣer Ṛebbi i usggwas n 2003, iyan ass n 10 ɣuct qenna d iy ass anamur n-imɣrabin n-lmudda. Zi ssis yaɣul am wass-ad iya lmuɛid i usggwas s-usemɣar n-waddur n-imɣrabin n-tmizar n-berra i usgmi n-Lmeɣrib. Faṭima Anjdam. 10 ɣuct ay igan ass anamur ittusxuṣṣan i imɣrabin izedɣen berra n-tmazirt. Ittugga wass-ad kul asggwas aḥma ad bedden deg-s imɣrabin ɣef waddur n-aytmatsen izedɣen berra n-tmazirt deg usegmi n-tdemsa d-tudert. Addur-ad iwca-s ugellid Muḥemmed wis sḍis taɣḍeft taxatart i ten-igan d acrik akswat deg usegmi. Taɣḍeft-ad la tteḍhir deg umur akswat a sen-isxuṣṣa deg ddustur. للاحتفاء باليوم الوطني للمغاربة المقيمين في الخارج. Ass ittusxuṣṣan i imɣrabin izedɣen berra n-tmazirt iga lemsit degmi ittumrara wawal ɣef tudert d-tumsbedda n-iḍerray. Asggwas-ad ittussemɣer lǧil amezgaru. Ar t-nessnimmir i ixducan ciyyan, iyyayt uxxam-nsen izedɣen deg Lmeɣrib. Ɣer-sen addur axatar deg usegmi n-tdemsa d-tudert, amci samun deg usegmi n-tmizar degmi qqimin la xeddmen dig-s. S uyad la ttazen tabrat i lǧil n-dɣi, la sen-tini ha tamatart. ها النموذج ديال العطاء، ديال التضحية، ديال المساهمة، ديال نكران الذات، كذلك باش ناخدو عليهم كل هاد القيم. Ass anamur n 10 ɣuct imsasa-d asggwas-ad d luqt degmi tteddun imɣrabin s tikt ɣer tmazirt-nsen, s uyad ttugn wahli n-tzemmar aḥma ad ittusuhin uzerruy-nsen sg id lmerṣa n-tmazirt wala sg isafrawen n-ṭṭeyyarat. Tsɣima tmdint n-Sɛidya ɣef taɣzi n-ṛebɛa n-wussan tawala tis stta n-ugraw n-imɣrabin izedɣen berra n-tmazirt, g idisan usfsar n-Biladi ttuyan zi tnilan tfifɣt n-ljalya tamɣrabit s-umyawas d tmawast ikellfen s imɣrabin izedɣen berra n-tmazirt. Awttas n-uyan ugraw i ṛṛupuṛṭaj n Nadya Susi. Awttas n-usfsar n-tmazirt-inu nna ittuskarn tizi n-smmus wussan ɣ Sɛidya s mlda n-wass anamur n-umzwag iga tasussnt n-tesɣrmt-ad nna igan zɣ izugaz tuhmmanin n-tmarrayt ɣ tmazirt-nneɣ. Ḍart smmus isggwasen ɣ Nnaḍur, inbddadn stin Sɛidya fad ad flla-s ssiɣn afa, sussn sers ɣ-umaḍal. الهدف أن نعرف المنتوجات المحلية والمنتوجات الوطنية الفلاحية ولا الصناعة التقليدية. وزايدون دايرني عاود حتى ترويج نيغ تسويق الجهة. لأن ضروري أن السعيدية عاصمة الجهة الشرقية للسياحة. Lianna Ssɛidiya xṣṣa ad t-ssnen marra iwdan. Mnnaw tdrawin n idrimen d tiyyaḍ, ɣikan ula timsmunin d tmyawasin n ṣṣnayeɛ tiqburin, ar drrunt ɣ usfsr-ad amaḍlan afad ad sussnent s tyafutin-nsnt, ɣikan ula s tzmmar nna s ttussan tsga n ugmmuḍ ɣ igr n ṣṣnayeɛ tiqburin d tɣawsiwin yaḍnin. Cerkeɣ di lmaɛriḍ unint li awwal marra, lianna ljalya lmaɣribiya attat bzzaf di lmuqim unint di Ssɛidiya, ljawhara zzarqa n Lmaɣrib. Nusa-d ncarek ak lmuhajirin lmaɣariba danita bac ad-tṣṣedha lmar'a rrifiya laɛmal-nns min txeddem, u ncarek akisn, u lḥemdullah nufa ij liqbal iṣbḥ u yɛjb-anɣ rḥar. U bdan ccina di ttɛawniya-nneɣ, ntrkkaz x rrmz-nneɣ, nsedhar rḥwayj n tamɣart tarif. Inbdadn f usfsrad bḍan ɣ tigira mnnaw tsemɣurin f imdrawn, nna bdda idrun ɣ twaliwin n usfsrad, tisemɣurin ad gant asimɣr n imdrawn f tzmmar nna bdda tggan, afad ad ssussnn s temnaḍt ɣ mnnaw inmuqqarn ɣ uswir anamur d umaḍlan. A nmutti ɣr tsyan trudant a yan imzdaɣ yan ibddi sɣuyan digs axf waṭṭan as nissiɣ ubulxir i imzdaɣ ad, sumata ifellaḥn n temnaḍt d iksabn ami ur yuji tafellaḥt ad tiyim, ku ci sukft ar ttrrazin bbaḍna di tyafufsay i uxub n waḍu ik tɛicn. Ibddi ad isɣuyan dix xf tksa n irḥaln ilɣman as n iksan gigran n tfellaḥt. Zi inɣmisn n tmazirt-nneɣ a nmutti ɣr tmizar n umaḍal. A nsfal zi tsyan unqqar n wammas, sumata i Ɣza, mmutn craḍ n imzdaɣ ass-ad imc nna ttwarsn wiyaḍ i lhjmat n Isṛail xf Ɣza. Ayad i luqt i nnan inbbaḍn n Isṛail xf ils n rrais n lwẓra Binyamin Natanyahu mas Isṛail ur tnni ad tili i umrara n rray xf tbdda Maṣr maḥadd amussu n Ḥamas isul lla irẓm i ṣṣwarx zi Ɣza. Tattuy yat n ṭiyyara i Iran tifawt n wass-ad ḍart n mayd tafraw zi tama n lmaṭar n Mahrabad i tasya n lɛaṣima Ṭahran. Xf lḥsab n lwakala n inɣmisen n Iran, lmjrit ad mmutn digs attay n 38 n yiwn. Ṭṭfar i ccarika yat n Iran itmuttun jaj n tmazirt, yir Ṭahran d tmdint n Ṭṭis. Lmjrit ad tjra attay n tassaɛt n 9 n tifawt. Xf lḥsab n tyafutin timzwura n istayn n tryast i Turkiya ittuyan i tmazirt a, mas irbaḥ rrais n lwuzra n tmazirt Rajab Ṭayyib Ardugan 56% zi twriqin ittuyran ḍart n mayd icmml usttay n wattayn n 48% zi laswaṭ. Ẓuhra Lmḥjubi. Ffir makka lbarlaman n Turkiya ntta ayg ktxtar aslway n ljumhuriya sg was ms ttusɣim ljumhuriya n Turkiya g usggas n 1929. Ass-ad imzdaɣ n Turkiya nihni ag ddan ad ixtar aslway amaynu iddan ad yamẓ adɣar n uslway n dɣi Ɛbdllah Gul. Istayn n ryast n dɣi lla ɣifs ntmnzaɣn craḍ imrccḥn. Aslway n imawasn n dɣi Rajab Ṭayyib Ardugan, amrccḥ n ukabar n Lɛadala d Ttanmiya inbḍn g Turkiya, d Akmal Ddin Iḥsan Uɣlu, lamin axatar n dat lḥal n tmunt n umɛawan taislamit, d Ṣalaḥ Ddin Dimirṭac, amrccḥ n ukabar n ccɛb adimuqraṭi. Tiwiriwin uswat ttusfalint g tassaɛt tis 8 n ifut n wass-ad ar tassaɛt tis 6 n dgwat s lḥsab n luqt n tmazirt ad. Ad iɣi 53 mlyun umntaxb ad xtar aslway n tannayn mas nta ayd issahel ad iqqim xf lkursi n ryast. G idda ad ittuɛlm xf tayafutin timzgura skn ilan ljnat tanafllat n istayn askka, luqta g idda ad ittuɛlm xf tayafutin s unna sllan n twada tamzgarut ass n 15 sg uyur ad ɣif nlla. Ayad k tinin inɣmisen imzgura mas aslway n imawasn Rajab Ṭayyib Ardugan nta ayd iddan ad irru g istayn n ryast g twada nns tamzgarut. Ad iɣi ad imjr ugar n 50% sg laswat n imntaxbn. Ugar zi inɣmisen n tmizar n umaḍal a nṭfr d Muḥammad Lyusfi. Sul ad tzuyt tassast ɣ drwln uluf n lizidiyin ɣ baldat Sinjar s idurar lli asn yaẓn ɣ tddrn tudrt iqṣḥan ɣ d rwln ɣ imsllaḥn n Ddawla Lislamya Daɛic, lli gisn inɣan mnckn yan. Tizi ɣ d ilkm ass-ad n lḥdd Loran Fabius, anɣlaf n brra n Fransa, s Bagdad afad ad msawaln d imsggarn iɛiraqiyin f amn kra d skn afad ad gn tmi i imsllaḥn n tanḍim n Ddawla Lislamya Daɛic. Tsrs Kiev tulma f Musko ɣ tnna Kiev mas ar tkskuḍ ɣ ukcum aɛskari n Rusya ɣ tra a tskcm tiwisi tanfgant s ugmuḍ n tmazirt. Ɣ tizi ɣ sul mḍfarn imenɣan s sslaḥ iẓḍayn s lawan n Donitsk ɣ llan linfisaliyin. Ɣ tbrrḥ Ukranya idgam mas mmutn 13 n isardasn nns ɣ imaɣn. Столиці Донбаса, міста Донецька. Tut tamjiwt Halong ass-ad lḥedd tagut n tegzirt n Honcho Lkubra n Lyaban. Tamjiwt ad iman d unẓar igutn d waḍu ijhadn lli d ifln tamttant n yan d laḥ yan yaḍnin, ttyagasn 10 yaḍnin, ɣ turri s lbḥr ɣ iẓẓlmḍ n tagut n tamdint n Nakazawa. Tamjiwt ad itmatayn s jhad n 40 kilumtr ɣ tsaɛt d is iman waḍu ilkmn tizla ns 160 kilumtr ɣ tsaɛt. Amkli tsbid tamjiwt ad imussutn n taylalin ɣ izzugaz. Ad nɛid s inɣmisen n tmazirt-nneɣ. Zi cwiya n tmraḍin i tillit ad iteddun icirran imẓẓyan iran ad izri lɛuṭla n unbdu ɣer temdint n Ugadir. Icirran ad iran ad isefsus xf ixfawn-nsen taɣzi useggas n tɣuri, imci nna ssewjiden ad d-ɛidn ɣer tinmal-nsen s yitsn idammen imaynuten. Lḥusin Amazzal, Muḥemmed Bulǧihal, Yusef Lmelkawi, Xalid Luṭfi. Tarabbut ad n wazzan meẓẓinin idrun ɣ tmersiṭ-ad neɣ d lmuxeyyam-ad, fejjijn, ddren ɣ tumert, ssunfun ɣ rmuyt n teɣri ɣ zzrin useggas. Tamunt tamsnmilit tḥeyyel-asn tugt n tɣemrin, lli n tizzi n tmyurin d leɛwayed n tmazirt d taḍsa. Tizi n 15 n wass ɣ Ugadir. Nucka-d ɣ lmuxeyyam, niwi lḥcum meẓẓinin bac ad zrin lɛuṭla-nsen ɣid ɣ Ugadir, ad ẓrin ttaqalid n ttaqafa lamaziɣiya, ula kra n ttaqafa yaḍn. Ar teffeɣn ad skren kra n rraḥalat, nedda s tmdint n Trudant, nedda s Imeswan. Nekni ɣilad nella ɣid ɣ imussutn n tmeɣra d leɛwayed issmun nger tazzanin-ad. Ar asn-mmalan imsnmilitn leɛwayed n tmeɣriwin ɣ kut tsggiwin n tmazirt, zeɣ lḥenna d tneggift d tmelsit n teslit d tiyaḍ. كنجيبوهم كل عام المخيم باش يدوزوا وقت زوين في الصيف ويتلاقاو بعضياتهم. تنعلموهم التقاليد المغربية وكنعلموا لهم القيم ديال المغرب. Uckiɣ-d ɣ Merrakc ar Agadir bac ad carkeɣ ɣ lmuxeyyamat. Lmuxeyyamat da nstafad bezzaf n leḥwayj. Ɣassa nsker lyum ccaɛbi, da nsker yat tmeɣra, ra gis kullu ntlaqa ttaqafat, naxed ttaqalid n Lmeɣrib, s Ṭanja, Lgwira. Ma itteggan 200 wazzan ɣ kut tsggiwin n tmazirt ad idrun ɣ ulmuqqar-ad. Zzrin tizi ifulkin gra-tsen, tin tumert d tagmat, afad ad daɣ urrin s teɣri-nsen ɣ izmaz fulkinin. G idis n unmuggar n Lizar ittusɣiman i tmdint n Nnaḍur, ittuya yan usefser n tmelsa taqburt isseḍhar tamagit d leɛwayed n tmdint. Asefser ɣer d-iḥaḍer cigan n injda d-iddan ad annayn. Zeynab Lajbali, Amina Buynɣurn. Rebda ugiyyar n urar n warruḍ Lizar di nnubt-nnes wis tnayn i gin di tmdint n Nnaḍur. Qa gin ijj umsccan n warruḍ aqbur s ucrac n ca n lmuṣammimin ittwassnen g tmurt-nneɣ, d ijjen lmuṣammima tamɣrabect teddar di Almanya, i tarezzun ad tessiweḍ ttaṣamim n warruḍ aqbur ɣa timura n Uruba. Xmi mɣaɣ, xmi xedmeɣ, giɣ cwayt n tmenyat, nniɣ-as ad bdiɣ di design, di warruḍ marocain, ad mruxureɣ cwayt di Urupa, maḥend iwdan sdini di Uliman as iɛjeb mayen yaḍen, ur ǧi ɣir arruḍ arumi waha. Usiɣ-d danita ɣa lmaɛriḍ iga lmehrajan, lfestival danita di tendint n Nnaḍur. Nus-d danita s ijj n tteckila mutamayyiza, très très moderne, walakin days llemsa-nneɣ ttaqlidiya lmeɣribiya. Lmuṣammimin iḥudriyen ura nihni tuɣa ɣer-sen umcan-nsen g umsccan-a, mani sscnen ttaṣamim-nsen zg iqafṭanen d idfayen ismunen laṣala d lmuɛaṣara, u qa tuɣa-d tanita d ijn tamelda bac ad ttwassnen ttaṣamim-nsen ktar ɣ ṣṣaɛid lwaṭani d ddawli. Awwel merra qa carkeɣ di ca n ɛarḍ lazya, ḥawleɣ ma amkan ad mezjeɣ bin laṣala d lmuɛaṣara, mani di rrumi, di lbeldi. Tmenniɣ lmentuj-nneɣ ad yaweḍ nsewweq ɣ lxarij. Yaɛni tiyaḍ, waxxa waǧi ca d ameɣrabi, tiyaḍ as iɛjeb. Awwel merra tcarkeɣ danita di festival-a. Tcarkeɣ ak ijj n mejmuɛa n uqefṭan basiṭ, itɣelleb xasen cwayt ṭṭabaɛ lɛaṣri x lbeldi, u ntmenna necc zi ccabab-nneɣ, awwel ma ntmenna zi ccabab aṣḥab n Nnaḍur ad tqeddmen ura nihni ɣa lmajal-a. Ktar zi 11 n lmuṣammimin icarcen g umsccan-a i tbedd xas tamsmunt n taẓuri ayda n tussna d tyumi, i tarezzun ad tarni ɣa zzat ktar s warruḍ aqbur ḥenǧ ma ad itwassen g umaḍal ikmer. Cemmlent twuriwin n twala tamzirut zg unmuggar amaḍlan n lmaqam wis xemsa. Anmuggar d-iddan afad ad ississn s umzruy d tussna n tmdint n Trudant. Anmuggar issn cigan n iwizn, imcinna issemɣr s unaẓur axatar Rrays Muḥemmed Aḥmed Amntag. Ugar, Ɛebd Ṛṛaḥim Baqi. Ifka asnti i temnaḍt n Trudant n tsutlt tamezwarut n umnaqqar n lmaqam lxumasi, s yat tleggwat taẓawant nna g amun cigan n inaẓuren. Seg digsn anaẓur axatar Ɛmuri Mbarek, nna issusmen aydud nna d-iḥaḍren s talɣatin-ns yaṭṭfuten. Lmunasaba-ad imla, ar aɣ-immal, ar immal i umaḍal, ar immal i medden, ar immal i lmuhtemmin mnck ad tla lqewwa n umarg lxumasi ɣ Lmeɣrib. Ad ttiniɣ ayyuz i medden-ad lli nḍḍemn lmihrajan-ad ɣ Trudant, lmihrajan n lmusiqa n lmaqam lxumasi. Ɣmklli as ntmenna ad idum, ad dars yili lɛmr iɣezzifn. Imcinna tẓra tleggwat-ad daɣ tilin n tnaẓurt n Leɛyun Lbatul Lmerwani, nna irirn can talɣatin n uẓawan aḥessani, nna s irẓa uydud tameẓẓuɣt ar as issflid. أنا جد سعيدة كوني أنا في المهرجان الأول بيحمل اسم المقام الخماسي، ويعني وإحنا نعمل مقام خماسي، وهذا يشرفنا، وكنبينوا المقامات الحسانية والأمازيغية، يعني إن شاء الله نشوفوها في دول العالم، في مهرجان دولي إن شاء الله. وأنا جد فرحانة بهذا الجمهور. Kulci medden nnan hati lmihrajan injeḥ, ljumhur lli iḥaḍren lli gan lalaf, ɛacarat lalaf. Isbayn bi anna Tarudant tsejjel ɣ ttarix lmihrajan-ns lli s ntmenna ad idum. Ddawra ttanya in ca Llah ra gis nbdu min askka, iɣ ur nniɣ nbda min iḍgam ar ntstaɛedda. Imcinna iẓra uydud assemɣur n itsn ixatarn ican i tmazirt n Trudant d uẓawan amaziɣ cigan, zun d Rrays Ḥmad Amntag d uslmad Ɛebd Lḥalim Nnaṣifi, ar ttrtun ad taf tsutlt n imal tin usggwas ddaɣ g ma igan tasga, irin ad iḥaḍr cigan n uydud. Ad nddu ɣr tmdint n Bulman i irẓmn tiwuriwin n unmuggar n Adrar i twala-ns tis 10. Anmuggar isfal rray s yat trbiɛt n uẓawan d-iddan zi tmazirt n Spanya i tikklt-ns tamzirut, tazziyat ɣef tnaẓurt taxatart Ɛica Tacinwit. Muḥemmed Ɛebbas, Riḍa Lbrahmi d Ḥmida Lɛumari. Assnaṭ isfal ukabar arsmi g mi dran inbbaḍn n temnaḍt d imawasn n twiriwin n ugdud n udrar n Bulman. Akabar ad izra kul tiɣmriwin n ugdud, amci yuca tisemɣurin i inbrazn imzwura g tugt n imḥizwaren ittuggn s lmsibt ad dx n tsutlt tis 10 n unmuggar n udrar. Nadi lmihrajanat i Bulman i lmanaṭiq ljabaliya illa ɣur-s waddur bzayd. Lianna awalan la ttfɣn midden, la ttissin mag gan rraṣid llamaddi nna xf issiwel jalalat lmalik, llah inṣru, i lxiṭab aneggaru, la ttissin baynna huwa ur da ntḥasab ɣas cḥal n tɣṭṭn, cḥal uwulli, walakin ad ntḥasab kadalik may ɣur-x illan, may d niwi zi ttarix-nnex, may ax d ujjan imzwura, ma inesnatni, la i ṣṣinaɛa ttaqlidiyya, la i lḥidas, la i ttaqafa. G tduggat tsefreḥ trbiɛt n uẓawan tasbenyulit Santillán Huétor d-iddan seg Ɣernaṭa agdud n udrar n Bulman d inbjyun-nnes, issnɛtn liɛjab-nnes s izlan n trbiɛt-ad. Lurkistra yad diks 28 yij itturarn xf imassen imaynutn, ur ǧǧin annayn imzdaɣ n Bulman ula inbjyun-nnes. El pueblo de Boulemane nos ha acogido con los brazos abiertos. Imzdaɣ n Bulman unfn-aɣ tiflwin-nsn ɣ cqnẓar n ɣ cigan, awd nukni iḥla waddad-nnɣ dat-asn. Da ntrtu ad nuɣul tikklt yaḍn, iṭṭf-it ɣur-sn uyaḍ anja. Esperemos que vengamos en otra ocasión, porque la experiencia ha sido muy gratificante y esperamos que el pueblo de Boulemane disfrute con la música española que traemos. Ar tckrḥ lms'ulin lli xtarni bac ad carkḥ, nkki takklit izwurn ḥ mmas lmihrajan adrar ḥ Bulman, bac ad carkḥ gr aytmatnɣ lfnnana. Tamazirt ɛla laqall tamazirt dwrn-as idrarn tbark llah, yili ḥtta unẓar, yani anẓar ḥ ṣṣif ati iga kra. Tanaẓurt takswat n Sus Ɛica Tacinwit tsrkm imfrrjn g tneggarut n ugdud-ad. Aya da isḍhir mac agdud n Bulman ixulf ar itg tisurifin ɣer dat kuy asggas. A nqqn inɣmisen zi tmdint n Warzazat, issmɣar ssahra tamzyarut zi unmuggar anamur n uḥwac ittusɣiman i usarag n Tawrirt s tudert n tfllaḥt xf ubrid n yits n twllafin isḍhar tamagit tussna tanamurt, zziyat xf iwizn aḥya n trubba n uḥwac n tmnaṭ. Anɛid ɣ Lḥusayn Amazzal, Muḥemmed Buljihal, Yusf Lmelkawi, Xalid Luṭfi. Nna mṛeḥba wrtad ikc imuḍar nnun. Aṣlanit timzgidin ur nna kurtil. Tiɣrmt n Warzazat ar tsawal ussan-ad ɣar taguri n tmedyazt d ddnanat n uḥwac, aɣ mun tmessust d rrkuz d tguri, tig tsutlt tadmiggut n iwttasn. يعتبر إضافة نوعية للمشهد الثقافي في ورزازات، خصوصا أنه كيلعب واحد الدور في التنشيط الثقافي وتعزيز مكانة ورزازات كقبلة للسياحة الثقافية. فأحواش بالغنى ديالو، بالتنوع ديالو، كيعطينا واحد القيمة مضافة للمنتوج السياحي. الفن اللي كان مرتبط بهوية الحضارة المغربية، جات المناسبة اللي من خلالها يمكن أن تحقق هذه التنمية في مجال الفن الأحواش. كاين انتعاش اقتصادي وثقافي لمدينة ورزازات، ويمكن أن يساهم في الحفاظ على التراث. Aḥwac n taskiwin ula nttan yiwi iẓri d wul n ugdud s twullafin iklan ɣ usrir n Tewrirt. Tasutlt ɣ tmun tẓuri ula d imussutn lli d itmun uḥwac zund blɣunja d imussutn izdin d tkerza n tmazirt. Ad kffugliwin. Bnnisba l waḥd lmjmuɛa lḥwayj, ɣiklli yad tẓram, lixraj ur iga zund ddawrat lli zrinin, ɣilad illa gis yan llɛb masraḥi w fi nafs lwaqt, lianna ɛlac nra maci ɣir aḥwac lfirqa tggʷiz tɣli, walakin nra ad asn ntabaɛ ṭṭuqus lli tntgga d lar gis tzray. Ɣiklli tssn lmihrajan ad ddawra ttanya, tis snat, ula ɣilad iga-d taḥt rriɛaya ssamiya li ṣaḥib ljalala. Lmihrajan ad iḥla, yaɛni, llan gis iḥwac mtnwwɛin, hatin la aḥidus, la Fint, Tiflit, la, yaɛni, ntmnna middn ad ackn ad ẓrn lmihrajan ad, iḥla. Arrived, but the decor is very beautiful and it's very nice to see. It's beautiful. Anmuggar ɣ tsutlt nns tis kkuẓt yiwi-d f may igan amaynu, imma ɣad ikfa yat twullaft igzzuln f tmyurin d ttaqalid lli s ttin kkan ayt zik ar tn smun d uḥwac. Tizi ayt Warzazat ad ddrn rrɣut n tẓuri d uḥwac, ttun rrɣut n wass ad d twnnaḍt. Inɣmisen n yiḍ ad imci d ayyan, ibqa ad tḍfarm mimc ɣa yili lḥal n yigenna d Muḥemmed Lyusfi. Qimat g lman ar iḍ n waskka mc inna Rbbi.